Goru rakínggol potar kol ríksu paiku guys. Ríksu ayo pangkana ríksu paiku. Ríksu gela odokko odopang nitom dém momo ébong. Ingragam kumríksudung ngo Raj Vlogs so, odokké silong ngoluk garigolo pettom pillik lala ta. Uti pillik kolo upa guda pettom pillik lala ta sangka boné samarané kang guda. Odokké arígolo okkokom kabi gídí appíngém nolum léngkanna sesta é. Odokké video sém skip mapé end pé kabi langka. Odokké duik duné bell icon do all option do type dala langka. Jate hok anu anu video upload kora do papo aru video sém start. Supak arík so gípíng mada, gípí mang, sé ngoluk dolu dé, sé ngoluk dolu dé, sé odokké kapé ngoluk dolu dé idak dí atjo comment nang uka. Odokké guys, kadul lutok video sém skip mapé, supak arígolo gíla nolum appíngém dekai bíbonna sesta é. So, supak arígolo gípíng mada. Bolé ngoluk potar dé, bolé arík dé, dekhte raho. Sé kato sé ngoluk Dimorguri ané dé, sé ngoluk Dimorguri ané dé, sé odokké ané sé kap location poriara karon video langka ngoluk dé ané ruisé, kato. Odokké potar dé upa potar bolo bíyé guys, ate lutoka. Tungar dutung mara pat jokon ngoluk dé, ngoluk kato, éré dogon samnanu, samnanu léngkan bíyé, sé kato. Samnanu sé dekko, renam gokkumam tulla tamani. Goru sin potar sé dekko kangto guys, sé potar sé kato, goru sin dorimang. Tanié sin dekko dung sé ajok. Okai patudé péré réna gídu sama ajok tak polai. Ré podan, okolom, okolom na lam pujo tak den. Oh, ré podan. Ré podan. Kato, duli dam nam pérak kawan dulu. Odokké sé ngoluk yowoi bí. Yo ya péré sa dule. Okolom dak den édémpé. Sé péré sém, guys, kato. Étik lenya dinol comment na, comment na jonai kutok. Ngoluk bo mara pap kuidé. Sé péré sé rénam dé. Kap moja lagdé aru dekko duda sé. Sé kato. Péré nam suka odokké joko. Ngoluk arík bolo gíla, petto saru ni tamané akko. Video sém end pé kadu lutoka. Solo. Chal guru, ho ja shuru. Pal ekjon goru juta ajok. Bégi koi ta polai. Sé ngoluk goru sém ajok talik polai. Bang rui dogala ya. Goru dak dak orang dia. Ambiya camera jam kaem betul amun dak ambiya sé goru gal sé. Gai pé polai tu mar. Dekko video ngam, goru rakí dam da ajok. Kato gorom hisab lo kato. Oko okolo no goru kídé talo bígí to. Ya bulu. Oto oi poli. Ya, okay. Odokké ilé sé katoli, oh, poli. Odokké, goru dém rakínno kam. Bela moda ka ut gure. Etiya, goru dém rakínno kam suda ajok. Ngo kam ma diriya, ngo kam ma po ké uno lagi goru rakí partu bé. Kato ma po, bulu kam ma happy life lai, happy life lo dupa mai da kana. Apa ma pola mai du den bukok. Kédém ma mane. Ini make up do bé. Odokké, kapé karak dí video ajok comment nang uka, guys. Odokké, video sém skip ma endo pato ubang marik bíyé. Arík bolo gutung gela nolum appíng dekai bíyé. Péré réné. Guys, ajok mistake. Péré réné dek ngam bila mané. Bani sudu ngam da, kina ngam ni mai yo. Goru rakínggol potar kol ríksu paiku, guys. Ríksu ayo pangkana ríksu paiku. Ríksu gela odokko topang nitom né momo ébong. Guys, ajok kolé péré rengko dokto bang dogla gída. Dekko guys, apola. Arík so gutung gela, besto sadu boné samadan yé jam tak kolo gída. Pettom pillik lala ta guys. Guys, kadí luto, odokké ngolukké, sé adajon kokang gímin lat dé, dek, anyam, adajon kokang. Odokké sé, sé kang gumin lat gída. Odokké gumin lat gída, arík gída, amtana gumin, minam na guro. Bila video kapolai. Tapi ini silong video sé. Odokké finally supak sé arík so gíbéta. Korong dula la ta mara. Kai jabor dula rom dula lé rom dula ko. Odokké sé upa. Ayo baru. Batu sém. Arík sé, kintu ajok batu gudé samara pam nama luna. Mane besi gímara, 3-4 din man hoise. Sanam dé samangar da. Ko kídí sém kangkin suko é. Nok aminé okkom také? Eto, Yuria. Nok aminé okkom také? Dipen Pegu. Oko class do poridu bo? 9. Class 9 do poridu. Kato. Aru keno kano oko class do poridu? Soturtho do. Ayo, ayo pori lang. Odokké nouka. Nok aminé okkom ta? Odokké pori lang, odokké poridu. Class 6 do. Odokké ayo pori lang. Odokké télé ako duda ngolukké supak. Ya, yurdang menem pié. Camera ém kam loi special ludak ko kídí sém kali kai nai. Sé kato. Sé ngolukké smart né jaga sok kangkané ko dé sé. Odokké nok aminé okkom také? Indrajit Matir. Oko class do poridu? Class 4 do. Class 4 do poridu, mane nitom mojorang. Oh, nitom mojorang nem to no guys, special ludak ang gídu. Odokké finally supak arík sém kanam sa ika ong arík so gípínam dé. Samara, kintu sadak do appun pundak do nolum léngkan bíyéku. Kapé kapé ébon dé appun pundak odokké sém baru pillik mara sém siyum. Siyum mangom yampo odom pillik bonna ménlu. Siyum do adjok léduka arko lang arko. Pillik bonna ménlu. Bila aro rekol utko. Binam baru léngkan bíla tomang biragom tin nolum. Patudém salen nakul léngkan yéku. So guys, odokké video sém sokkolok end dubong, odokké Raj Vlogs so pé séko séko notun pé gari like, comment, share, subscribe panam so. Séko enmik pan séko odokké ruik duné bell icon né all option drive la lelang ka anu anu video upload kora do jate hok papo aru pé video.